Akisuvoq inuunermillu naleqarsinnaalluni. Inuit maqaasineqartut tammaaneqartullu atortorissaarnerusaraluarpata, piareersarsimanerusaraluarpatalu, ujaasinerit ikinnerusinnaasut nunatsinni politiit naliliipput. Inuujoq allanik aamma nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani matumani Qanorooq kingulleq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqaqqaarallassaagut. Tassa Greenland Contractorsip Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaa qaammatinik arfinilinnik sivitsorneqarpoq. Taamaalilluni aappaagu marsip naanerata tungaanut kiffartuussinissamik isumaqatigiissut sivitsorneqarluni. USA-ni eqqartuussivimmi Exelis Service A/S-ip Pituffimmi kiffartuussinissamik 200 millioner koruuninik naleqartumik isumaqatigiissuteqarfigineqarnera atuutsiinnarneqassasoq eqqartuussisut juunip naanerani aalajangiuppaat. Eqqartuussivimmili ajorsartut ilaasa eqqartuussivimmut suliassanngortitseqqipput. Taamaammallu suli kikkut kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfigineqassanersut inerniliisoqarani. Greenland Contractorsilu sulisui Pituffimmiittut 2017-imi marsip naanissaata tungaanut suliinnarallarsinnaassapput. Det betyder først og fremmest, at vi Siullermik sulisut piffissami sivitsortumi nalorninartorsiungaatsiarsimasut sulilumi nalorninartorsiortut eqqissiimisinnaanngorput. Pituffimmiinnissarpullu ukiup affaani sivitsormat maanna suliinnarsinnaagallarpugut. Bliver på Pituffik i hvert fald det her yderligere halve år. Vi kan jo se, at der vil være en afklaring. Eqqartuussivimmi suliaq piffissami qaninnermi naammassiallarnavianngilaq. Eqqartuussivillu suli sulisillugu sakkutooqarfimmi sulinerup ingerlaannarnissaa qulakkeerniarlugu Amerikamiut sakkutuuisa Pituffimmi ingerlatsiinnarnissaq qulakkeerniarsimavaat. De her sager fortsat kører. Taavalu qulequtarisarput sammisaqarfigissavarput, tassa ukiut tamaasa politiit arlaleriarlutik nunakkut imaatigullu annaassiniartariaqartarput. Asimullu angalannginnermi piareersarluarsimannginneq inunnik allaat naleqarsinnaasarpoq. Kalaallit Nunaanni politiit SAR-imik taallugu annaassiniarnerni 70-ini amerlanerusuni nunakkut imaatigullu angalasunik tammaaneqartunik siorna ujaasipput. Annaassiniarnerilli 15 procentii, tassa annaassiniarnerit qulit missingi, pinngitsoortinneqarsinnaasimagaluartut politiit ilisimatitsipput. Annaassiniarneq ataaseq 10.000 koruuniniit 100.000 koruunillu akornanni inuiaqatigiinnut naleqartarpoq. Asiliannginnermilu isumannaarigassat amerlapput. Arnat uku marluk takusinnaassasi ulluni arlalinni pisuttartut unnuiartorlutillu piareersarnerani ullumi malinnaavugut. Asimut pisulinnginnermi piareersagassarpassuaqarpoq. Sinngupooq, taavalu atisassamaatit, taavalu liggeunderlagissaq. Timip atornerunissaa eqqarsaatigalugu qaalernartut peqqinnartunik taquarnissaq eqqaamaneqassaaq. Nukinnik atuisorujussuusussaagatta nukissaqarluarnerujumallutalu nerisassat peqqinnartuutinniartarpugut. Aammali sillimasariaqarput. Taava uunga qaavanut ilisarpakka tigoriaannaasussat arlaannik annissagaluarutta imaluunniit pisariaqartitsilissagaluarutta atorsinnaasagut. Pingaaruteqarluinnarpummi raadiuaraq mattutissat nipaallisaatillu. Agnes Johansen siornatigut asimut pisuttareerpoq. Siullermeerlunili Nuup eqqaani unnuiartorluni pisussaaq. Misissuingaatsiareersimavorlu. Siullermik uungarniaraluarpugut, taava kisianni naagileratsigu, sivikikkunartileratsigu takinerusumukarusulluta uunngassaagut. Pisoqataasussarlu apuuteriarmat piareerluinnaramik aallariaannanngorput. Gassimut atortoq, taava tassaniippoq iluani igat marluk, imermut qalatsitsivik, neriffissakka oqitsuaqqat. Jannap ajornartoornissamut atisassamaatit nerisassallu nammattakkaminiitittarpai. Allallu ajornartoornermi Jannap pigisai atorsinnaasarpaat. Illuaqqamut qimassatillugit allattarpunga, ajornartoorfimmi atorneqarsinnaasut. Tassaniittarput soveposit, mattutissat, iisartakkat. Nerisassat panertut asiuniajuitsut taava atisassamaatillu. Alianaassuullu ataani arnat marluk kilometerinik 16-inik ungasitsigisumut Kangerluarsuup qinnguanut pisuttariaannanngorput. Taava illuaqqat pingasut aqqutaani aqqusaassavagut. Sapaatiuppat uternissarput naatsorsuutigivarput. Maannalu Kalaallit Nunaanni politeeqarfimmut toqqaannartumik attaveqarpugut, attaveqarfigissallugu politibetjenteq, taavalu aamma paarsuni pisortaq, Jan Geisler. Janni, maannakkut aavarfiup naligileruttorpaa, taavalu aamma ukioq kaajallallugu angalaartoqartuaannarpoq soorlu uani ilanngutassiami takusatsitut. Angalannginnermi tunngaviusutut suut sillimassutigineqartariaqartutut politiinit ilissi oqariartuutigerusuppisigit? Tassa politiinik siunnersuutigissavarput angalaniartunut uku nassatarineqarsinnaasut. Aallassagaanni siunnersuutigineqarpoq ilaqarnissaq, kisimiilluni aallartoqassanngitsoq, orsussamik nassarluarnissaq, atisanik oqorsaatinik nassartoqarnissaq, nerisassat, taava GPS, VHF radiolu aamma angallattagaasinnaapput, taakku aamma nassarneqartussinnaapput. Nunap imaluunniit immap assinganik aamma nassartoqarnissaa siunnersuutigissavarput. Taavalu uku sillimaniarnermut atortut taajulikkakka aamma taakku siunnersuutigissavagut nassatarineqarsinnaasut. Tassaapput raketsit kalerrisaarutit, tipperfuliaq aluminiusaq, ikitsisit kalluttakkat, aalisaatit, ulissuaq orangemik qalipaatilik, tarrarsuuteeraq, seqinnerpat kalerrisaarutitut atorneqarsinnaasoq, nipinnertuut ilaalu allallu. Taava ilanngullugu aamma siunnersuutigissavarput aallaleraanni ilaquttanut qanigisanulluunniit kalerriinissaq, sumut una aallalertusi, qaqugu tikissangatippisi. Taava kinguaattuussagaanni ila aamma kalerriissaasi. Apuuffissamullu aamma tikiukkaanni aamma kalerriilluni. Janni, tamakkorpassuit taajukkatit eqqaamaniarnissaa soorunami imaaliallaanigassaanga. Kisianni sooruna taama amerlatigisunik sillimasariaqarneq eqqarsaatigalugu nassataqartoqartariaqartoq. Tassa sillimaniarneq eqqarsaatigalugu taama ajornanngippat amerlasuut nassartoqartariaqartoq. Portis pissutigalugu angalagaanni nalunarami qanoq pisoqarsinnaanersoq. Arlaannik ajutoortoqarsinnaavoq, motorinik unittoortoqarsinnaavoq, sila taarsisarpoq maannakkut qiianartarpoq. Taava suunuku takorloorneqarsinnaasariaqarpoq ullualuit qanoq asimiittariaqaraanni suunuku suut atortariaqarpakka, suut pisariaqartippakka. Taava taakku taajukkakka amerlapput aappi kisianni isumaqarpunga tassa pisariaqarsinnaasuusut. Janni, ukiut kingulliit politiit SARS-imi taallugu annaassiniarnerat 70-init amerlanerusut imaatigut nunakkullu angalasunik tammaanneqartunik ujaasipput. Taakkulu ikilisinneqarsinnaanissaat, imaluunniit ikinnerusinnaanissaat politiinit oqariartuutigaarsi. Qanoq ikilisinneqarsinnaasorigassi? Tassa uanga isumaqarpugut politiinik, isumaqarpugut ikilisinneqarsinnaasut, tassa misissuinerit takutippaat, taakku 70-inik ikinnerunngitsut ujaasinerit, imaluunniit annaassiniarnerit, taakkunani 15 procentip tungaanut pinersaatinneqarsimasinnaagaluartut, tassa oqarnittut kalerriisoqarsimagaluarpat, imaluunniit kalerrisaarutinik allanilluunniit nassartoqarsimagaluarpat. Tassa angalaartillutik kingusinaartoqaraangat imaluunniit nalunaanngitsoortoqaraangat ilaquttat qanigisallu ernumasinnaasarput. Ernumagaangata ilaanni politiinut nalunaarutigineqartarpoq, taava annaassiniarnermut ujaasinermilluunniit kinguneqarsinnaasarluni. Ilaatigut imaattoqartarami Aap. Janni, aap, tassa eqqaamasassat annertulaarput kisianni tassa neriuppugut maanngaanniit taakkua aappaagumut ikilisinneqarumaartut. Qujanaq Janni periarfissaqarfigigatsigut. Qaammat naappat aningaasarpassuit innuttaasunut agguaanneqassapput. Nunatsinnimi inuit 21.500 siorna akileraarpallaarsimapput. Sapaatip akunneratalu tulliani akissarsiffimmi utertuartussanngorput. 150 millioner koruuninik akileraarpallaarsimapput. Innuttaasulli ilaat pisortanut akiitsoqarmata 44,2 millioner koruunit innuttaasut pisortanut akiitsuinut matussutissatut ilanngaatigineqassapput. Ilulissani politiit niviarsiaqqap pingasunik ukiullip kalaallit qimmiannit saassunneqarnerata kingorna innuttaasunut takornarissanullu mianersoqqusipput. Niviarsiaraq pingasunik ukiulik kimmartinnermi kingorna ikilerneqarsimavoq. Taassumalu kingorna nakorsarneqartariaqarsimalluni. Qujanartumilli inuunera ulorianartorsiorsimanngitsoq Qaasuitsumi politiinit nalunaarutigineqarpoq. Qimmit pituutaqaraluaraangamilluunniit ulorianarsinnaapput. Ilulissani maanna takornariaqaqaaq qimmillu ulluni makkunani piaqqisarlutit. Meeqqat qanillivallaartoortarnerisa saniatigut inersimasut takornariaanerusut qanillivallaartartut maluginiarpagut, Preben Vest politiineersoq oqarpoq. Mianersoqqussut Ilulissani kisimi atuutinngitsoq politiinit aamma erseqqissaassutigineqarpoq. ICC-p siulersuisuuneri Qaqortumi ullumi aqagulu ataatsimiissapput. Ataatsimiinnermi ilaatigut naalagaaffiit peqatigiinni Issittumilu siunnersuisooqatigiinni suliat nalilersorneqassapput. Siulersuisunut ilaasortat Alaskameersut, Canadameersut, Chukotkameersut nunatsinneersullu eqqartugassaasa ilagaat, nunat tamalaat akornanni suliat saniatigut naggueqatigiit inuit aningaasaqarnikkut ilinniartitaanikkut minnerunngitsumillu pisuussutinik uumassusilinnik atuinerat aqutsinerallu pillugit ataatsimeersuarnissanut piareersarnissaq. Ataatsimeersuartitsinissat 2017-imi 18-imilu pinissaat naatsorsuutigineqarpoq. Folketingip Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut pillugit ataatsimiititaliaani ilaasortat aqqanillit ulluni arfineq-pingasuni nunatsinni paasisassarsiorlutik angalapput. Ippassaq Kujataani angalanertik aallartippaat ullumilu ilinniarnertuunngorniarfimmut Campus Kujallermut pulaaramik apeqqutissaaleqisimanngeqaat. Folketingip Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartut pillugit ataatsimiititaliaani Socialdemokraatit ilaasortaatitaat ilinniartitaaneq pillugu apeqqutissaaleqinngilaq. Jeg vil sige generelt, der er hele Folketinget i København. Folketingimut ilaasortat tamarmik Kalaallit Nunaat pillugu soqutiginnittorujussuusut oqartoqarsinnaavoq, taamaammat ukioq ataaseq allortarlugu Kalaallit Nunaannut angalasoqartarpoq. Nunatsinnimi ineriartorneq qanoq ingerlanersoq Folketingimut ilaasortat uku malinnaaffigilluaqqissaarpaat. For at se og høre og forstå. Ineriartorneq qanoq ingerlanersoq takullugulu tusarusullugu. Suliffissaqartitsiniarneq, ilinniartitaaneq qanoq ingerlanersut, ataatsimut isigalugu Kalaallit Nunaat qanoq ingerlanneqarnersoq. Attaviitsunngorlaaq Aleqa Hammond taarserlugu Inuit Ataqatigiit Folketingimut ilaasortaatitaat Aaja Chemnitz Larsen ataatsimiititaliap angalanerani siuttuuvoq. Jeg håber jo, det kan være med til at sætte et øget fokus på Grønland. Folketingimi ilaasortat nunatta soqutigineqarnerulernissaanut aqqutissiueqataanerulissasut neriuppunga. Pingaartumik nunarput sinnerlugu Danmarkip akisussaaffigisai eqqarsaatigalugit. Nunatsinni inuussutissarsiornerup aningaasarsiornerullu inissisimaffii ataatsimiititaliami ilaasortat soqutigisaasa annersaraat. Jeg synes noget af det, vi blandt andet har fokus på, det er erhvervsudvikling. Inuussutissarsiornerup qanoq ineriartornera ilaatigut malinnaaffigilluaripput isumaqarpunga. Qanoq iliorutta Kalaallit Nunaanni aningaasarsiornerup qaffanneqarnissaa angusinnaaneripput. Nunatta aningaasaqarnera ilorraap tungaanut aallassappat aatsitassarsiorneq takornariartitsineq aalisarnerlu suli eqqartorneqarput. Vi har snakket rigtig meget om råstofprojekter, men der er også behov for... Aatsitassarsiornermi pilersaarutit oqaluuserisaqaagut. Aamma takornariartitsineq, aalisarneq piniarnerlu. Aalisarneq piniarnerlu eqqarsaatigalugit taakku allatigut aamma aningaasanik isertitsissutaasinnaanersut. Men jeg synes, det er meget interessant. Kujataa eqqarsaatigalugu takornariartitsineq qanoq ingerlanersoq takussallugu soqutiginartorujussuusoq isumaqarpunga. Aatsitassarsiornissamut pilersaarutinut takorluukkat qanoq innersut ilanngullugit. Ilinniartitaanerli pingaarnersaasoq Folketingimut ilaasortaq naqissusiivoq. Uddannelse, der skal man være på forkant. Ilinniartitaaneq salliutinneqartuartariaqarpoq, taamak ersaritsigisumik isumaqarpunga, tamanna Qaqortumi aamma taamaappoq. Folketingip Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaani ilaasortat ulluni sisamani kujataaneereerunik ataasinngorpat Nuummut ingerlaqqissapput. Una illorsuaq Nuummi inisseeqqittarfik ukiut marlungajaat matuma siorna persuarsiornikkut ammaanersiorneqarpoq. Inisseeqqittarfilli atorfissaminut ataasiaannarluniluunniit atorneqarsimanngilaq. Inissiigallartarfittaaq Nuummi Kujallerpaat 7-imiittoq. Januari 2015. Una illoq 36-nik siniffissaqartoq atoqqaarfissiorneqarmat A/S Inissiaatileqatigiiffik INI pingaarnertut atuisussatut takorluugaavoq. Taamaattorli. Pisariaqartitsineq annertunnginnami ina uagutsinnit Nuummi taamatut inissiisarfimmik atuinissatsinnut. Naatsumik oqaatigalugu atornikuuisiuk? Naamik. Qaammaterpassuit inisseeqqittarfik atunngilereersoq Kommuneqarfik Sermersuup inissiaataanik ingerlatsisup Iserit A/S-ip illumik isumaginninneq tiguaa. Taakkulu aamma inissianik akiliisinnaajunnaartunik namminneq inissaateqareeramik inisseeqqittarfik pisariaqartinngilaat. Illorsuaq ataasiarluniluunniit atorneqarsimanngitsoq iserlugu malunnarpoq. Iserimmiit illu silaannarissarneqartarpoq. Ukiullu marlunngulersuni sanasut illu naammassillugu tunniummassuk qisuminerit suli ersipput. Taamaattumik ammaaneq manna siullersaavoq. Ineqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen januarimi 2015-imi inisseeqqittarfik atoqqaarfissiorneqarmat nuannaartut ilagaat. Ullumikkullu illoq atorfissaminut atorneqanngivissimasoq pillugu naalakkersuisoq nukillalaarpoq. Kipiluttunarpoq. Naalakkersuisulli inisseeqqittarfiup atorfissaminut atorneqarsimannginnera ima nassuiarpaa. Ilaatigut soorunami pisariaqartitsineq nikeqartuaannarpoq siulleq taanna. Taava tulliatut ingerlatsinitsamut piumasaqaatit taavalu aamma ingerlatsinitsamut qanoq siunertaqarnitsaanut tunngasut aamma tassa taakkuupput immaqa initsinneqarsimanngitsut. Siorna 2015-imi nuna tamakkerlugu inissianik attartortut 255-it inigisaminniit anisinneqarput. Ukioq manna juunimi Kommuneqarfik Sermersuup inissianik ingerlatsisuata Iserit A/S Nuummi attartortut 22-t anisitaanissaannik piumasaqarsimavoq. Inisseeqqittarfik siunissami qanoq atorneqassanersoq pillugu Kommuneqarfik Sermersooq Namminersorlutillu Oqartussat oqaloqatigiipput. Namminersorlutillu Oqartussat inisseeqqittarfik imaluunniit inisseeqqittarfik angerlarsimaffeqanngitsunut arlaatigut atorneqarnissaa kissaatigaat. Italiami nunap sajunnersuaniit ajunaartut nunarsuaq tamakkerlugu ippassaq eqqaaniarneqarput. Riomi aamma maani New Yorkimi World Trade Centerimi. Ajunaartut 267-inut naatsorsorneqalersimapput. Ilutigitillugu annassimasunik ajunaarsimasunillu annaassiniartartut qimmiisa ujaasinertik ingerlateqqippaat. They can found, let's say, the smell of people. Taakku inuit tikki naamasinnaavaat uumasut aammalu toqoqqammersut. Taamaattumik qimmeq illup nakkaasimasup qaavanut inissiinnartarparput. Nassaaraangamik kalerrittarpaatigut ujagassaqartoq. There is something outside. Inuit 400 aqqunartitersimapput. Tyrkiap kujasikangisissortaani politeeqarfik tallimanngormat biilimik qaartartulersukkamik saassunneqarmat inuit ikinnerpaamik aqqanillit toqutaapput, 78-illu ikiligaallutik. Nunap immikkoortua tamanna kurderinik amerlanerussuteqartunik najorneqarpoq. Naalakkersuisut sakkutuuisa aamma kurderit pikititsisuisa PKK-p akornanni aporaattarnermik nunap immikkoortua tamanna malunnaateqarpoq. Naalagaaffiup tusagassiisarfia Anatolu allappoq tallimanngornermi qaartartumeerinnermut PKK akisussaasoq. Filippinerit naalagaaffiat pikititsisullu sakkuakkunnaarnissamik isumaqatigiissut ullumikkut atsioqatigiissutigaat. Ukiuni qulikkaani tallimani akerleriinnerit unitsinnissaannut suliniutit immikkoortutut maanna pivoq. Akerleriinneq inuit 40.000-it inuunerinik akeqarsimavoq. Taavalu timersornermut CrossFitimik timersortartoq Maria Kreutzmann pernaammik Woodstock Copenhagenimi unammeqataajussanngorpoq. Aatsaavissuarlu tassani unamminermi nunatsinniit peqataasoqassaaq. Tassani pissartanngorniunnermi Europameersut unammeqataassapput. Marialu unammiarnissaminut sungiusartoq alakkarparput. Nukiit, kiagunneq, sukataarneq. Tassa taakkua Maria Kreutzmannip ulluinnarsiutai. Piffissangaatsiaq atorlugu nukissartareerluni Københavnimut crossfittertartutut kalaallini arnani siullersaalluni unammiartussanngorpoq. Jeg skal deltage i Woodstock Copenhagen, som foregår i Woodstock Copenhagenimi unammeqataassaanga, tamanna Københavnimi septembarip 24-ani pissaaq. Timersoriaaseq una nunatsinni takussaavallaanngilaq, timersuutaavorli sakkortooq. Altså, CrossFit, det er jo, kan man sige, det er en sportsgren, hvor man CrossFit timersuutaavoq, tassani atortulersorluni sungiusartarput. Soorlu timerput ulluinnarni aalatikkaangatsigu. Soorlu natermiit kivitsissagaangatta. Nikuillutaluunniit taakkua aaleriaatsit CrossFitimi sungiusartarpagut oqimaatsunik kivittaariinnarluta. CrossFittertartutut unammiarnissaminut piukkunnarsareerluni unammiarnissami tungaanut piffissangaatsiaq atorlugu sungiusartarpoq, soorlu massakkut. Ja, altså, min forberedelse til Woodstock, det har været hård træning. Woodstockimut unammiarnissannut sakkortuumik sungiusartarpunga. Sapaatip akunneranut arfinileriarlunga akunnerni marlunnik pingasunniluunniit. Taakkua saniatigut marloriarlunga arpattarpunga. Piffissangaatsiaq atugassaavoq, aamma nuannaralugu aallunneqartariaqarpoq, uangalu nuannaraara. Maria sakkortunerpaami unammissaaq, tassanilu unammisussat arnat tallimaapput. Ajugaassagunilu sukataangaatsiartariaqassaaq. Qilanaaginnarporlu. Ja, jeg glæder mig rigtig meget til at kunne deltage i København. Aap, qilanaaqaanga peqataanissannut, aamma nalunnginnakku arnat unammisassama ilai Europami pissartanngorniunnerni peqataasareeramik. Nalunngilara unammineq sakkortoorujussuussasoq, taamaammat pissanganarpoq qanoq ingerlassanerlunga. Anguniagaqarporlu. Jamen, jeg håber selvfølgelig på, at en podieplads. Første, anden eller tredje. Neriuutigaara første, anden, tredjekkunni inississallunga. Tassa nukik aatsaalluinnaq avaqatissaq nammakkersorumagaanni. Iluatsilluarnissaanik kissaappagut, unamminermi aamma Mads Lyng Christensen nunatsinniit unammeqataassaaq, unamminerlu ullormik ataatsimik sivisussuseqassalluni peqataajussallu katillugit 760-iussallutik. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isuliinnaleqaarput, silamullu ilimasaarut, tassuuna Maria Kuit Christensenimit saqqummiunneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarniarisiuttoq unnussiorluarsimaarniarisilu.